Alèra, aquò s'apèla la Besièida, qu'ei al pè de Plausèrgas, qu'ei una bòria tota sola. En còp èra, quand, de l'ancien temps, e ben, vendián de pòrcs, bravament. Lo vedèl fasiá un mossi d'argent, mès ne fasiá pas plan, bon, se'n fasiá pas coma ara, qu'èra pas parelh. Mès se fasiá d'argent amb los pòrcs, totas las bòrias avián, vendián los pòrcs, e d'abitud los vendián aquí après Nadal, aquí al mes de janvièr. E bèla aquela, cossí es aquela? Oh, ara, ben, 65 ectaras, mès bon, quand demorèri aquí, perque bon, ieu anèri a l'escòla jusc'a 16 ans, l'escòla m'agradava pas, alèra me diguèron: «Se l'escòla t'agrada pas, te cal anar far quicòm.» E partièri un reselhèr, anèri ressar de boès. E apèi partièri a l'armada, a 20 ans, èri a Nimes, dins la marina. A Nimes, dins la marina, qu'ei vite arren, enfin, bon, aquò ei aquò, aquela, l'aeronavala. E voilà, e apèi tornèri de l'armada, e quand tornèri de l'armada, ben, demorèri a la bòria. E voilà, e fèri paisan, ai fat paisan tota ma vida. E ara ai 65 ans, e a 60 ans agèri la retreta, e voilà, e cedèri la bòria, enfin, trabalhi totjorn, coma de davant, bien entendu. Enfin, bon, per manténer la forma cal far aital. E voilà. E alèra, bon, de nòstra vida, qu'ei estat, bon, al debut fasiam lo lach, enfin, continuèrem, bon, aviam pas qu'una vintena d'ectaras, alèra, bon. E apèi, bon, e pichòt a pichòt, avèm crescut un mossi, e voilà, e sèm arribats jusc'aquí, ara, voilà. E ara, quand agèri la retreta, e lo dròlle me diguèt: «Oh, sai pas cossí far, se contunhi a mólzer tot sol, enfin, bon.» Apèi un jorn me diguèt: «Anam partir bio, anam far», fa que ara sèm bios, fasèm de la bio. E una causa qu'auriam dut far n'i a 15 ans, mai benlèu 20 ans puslèu. Perque i a d'argent a ganhar e èra autrament interessant de trabalhar que çò que fasiam. Lo monde n'i a bravament que li creson pas tròp, alèra, bon, enfin, i cal, lo bio, e aquò es çò que fasián en còp èra los nòstres parents, e voilà, e, bon, e vivián ben, e, bon. Es pas causa que siá bio, duèi que avián una missanta imatge del bio, lo bio, pensavan qu'aquò èra totes los qu'avián los pèls longs, per aquí, qu'avián pas que tres cabras e doas fedas, e disián qu'aquò èra aquò lo bio, non, mès lo bio, non, qu'ei pas aquò, non, lo bio pòt trabalhar, nautres trabalham coma trabalhàvem, parelh, crompam de tractors, enquèra fasèm coma fasiam, voilà, cal cercar. I cal avançar, voilà, i cal pas pus, voilà. Voilà çò que, ma faiçon de pensada. Portant, bon, al debut èri un mossi reticent, perque dièri: «Podèm pas pus sulfatar, podèm pas pus metre d'engrais, aurem pas res pus per apasturar las vacas, vendràn magras totas secas.» E ben non, non, las vacas son totjorn las mèmas, e ben totjorn gradas las mèmas. Bon, n'an vendut quauqu'una, mès enfin, n'en vau las mèmas. E voilà, segon que lo prètz del lach es pas lo mème. E de qué son las vacas? Aquò ei de vacas montbelhardas. Un segond, un segond, ça a bougé. Hop là. Voilà. Vacas montbelhardas, aquò ei de la raça, aquò ei lo Jura, lo Doubs, amont, enfin, aquò ei al pè de la Suisse, enfin, aquò ei lo, E lo lach, en Bon? Lo lach, en bon, una cooperativa. Voilà, aicí, a Montauban. E voilà, e, bon, i aviá, a l'epòca, i aviá los Chinoises ne crompavan bravament, ne fasián de lach infantil, per, e ara, bon, ne pòt far, fau de burre, per aquí, enfin, bon, lo supermarché, enfin, bon, pel moment, i a, los mercats son porturs, vòli dire, i a, voilà. E totas las vacas an un nom? Totas las vacas an un nom. E n'i a en occitan o pas? Ah, non. Non, perque lo parlam, mès ieu lo, soi onèste, lo parli, mès lo sai pas escriure. Voilà. Perque, bon, nautres l'occitan l'avèm aprés, quand èrem pichons, nos parlavan pas qu'occitan. Quand tot a l'ora mon fraire disiá, ieu me rapèli qu'anavi a l'escòla, al debut, e me fasiá engular de còps que parlavi patoès, me soi estat fach engular, ieu. Me disián que podiá pas parlar coma tot lo monde. Perque, bon, nautres, quand èrem piètres, ieu, aviá passat ma joinessa amb mon grand-paire, voilà, e mon, lo pepè, nautres parlava patoès, bien entendu. E parlàvem patoès, e avèm aprés coma aquò, de tota manièra, e ieu ai agut dos dròlles, un dròlle e una dròlla, e ben, bon, e parlan patoès coma ieu. Parlan patoès coma ieu, eh? E an aprés, perque tot lo monde, voilà, coma aquò, aquò fa partida de la vida. E quin atge an? E ben, l'ainat a 35 ans, e la pièta n'aurà 32. E parlan occitan? Ah oui, parlan occitan, oui. Ah oui. Bon, pas tot lo temps, entre eles, m'enfin, apèi, ieu a l'ostal, ai ma maire a 90 ans, parlam pas que patoès. Mème tròbas un vesin, parli patoès, mème totes los vesins. Aquò te ve pas l'idèia de, aquò fa partida de ton d'aquò de caçon. Voilà. Qu'ei coma aquò. E per vos, l'occitan, de qué es per vos? E ben, per ieu, l'occitan, qu'ei nòstra lenga, qu'ei nòstre, los ancians, sai pas, parlavan mès pas francés. Enfin, parlavan, si, quauque briat, mès se remonta de la nòstra maire de l'ostal o de d'aquò vièlh, de, qu'èra de d'actes en còp èra d'arrengaments, son escrits de mal a lo legir. Perque, bon, avián pas, parlavan pas francés coma nautres, eh. Avián pas l'ordinatur, ni mai lo Twitter, ni mai tot aquel monde. E belèu èra tan plan coma nautres, avián lo cap pus tranquille que lo nòstre. Enfin, ne sai pas res. E voilà. E de qué, anaves a l'escòla a Sent Salvador? Alèra, si comencèri l'escòla, aviá 5 ans, anèri a l'escòla a Peset. Peset, se sabes ont es, a l'epòca, anèri a l'escòla a Peset, èrem 35 o 36 a l'escòla, quand mème, per un pichòt vilatge coma aquò, aquí, totes los alentorns anavan a Peset. E alèra, duèi, los dròlles an paur que se fan mal per anar prene lo carri que fan a 50 mètres. Nautres, aviá 3, aviá 5 ans quand comencèri, anavi a l'escòla a Peset, a pè. Passàvem tot drech aquí per las pèças. Aviá 5 ans. E quant fasiá de quilomètres de... Ò, i aviá 3 quilomètres. 3 quilomètres. E demoravas a l'escòla per onzar o? E preniam la museta. Preniam lo marmiton. E oui. E voilà, e apèi, bon, apèi demorèrem, apèi venguèrem a Sent Salvador, perque metèron lo ramassatge, e venguèrem a l'escòla a Sent Salvador. Voilà, i aviá lo ramassatge, ara los parents nos planhián mossi, los paures, au mens, e voilà, mès l'aviam regretat, mossi, Peset. Coneissiam tot lo monde aquí, qu'èra lo vilatge, qu'èra tot lo monde, qu'èra bon. E voilà. E apèi venguèrem a Sent Salvador. E avètz entendut parlar de Peset del temps qu'èra una prison? Oui. Ne podètz parlar un pauc? Pas plan, non, perque soi pas tròp al corrent, ieu, d'aquò, non, enfin, non, n'ai pas, soi pas plan, sai qu'aquò èra un penitencièr, qu'i aviá de dròlles, enfin, los dròlles quand los metián aquí per dire, mais enfin, i serà passat de dròlles de causas aquí, pas de causas plan polidas, eh, ieu pensi. De qué s'èra passat? Ò, ben, bon, lo dròlle lo fasián trabalhar, n'i aviá que, bon, lo maltraitatge, èra pas, bon, èra pas, disián, aquò èra pas un truc, disián que aquel tipe aviá fach aquò, soi-disant que lo dròlle a lo plan, es pas vrai, qu'èra pas, qu'èra, non, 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 i s'èra passat de dròlles de causas. Enfin, per çò qu'ai entendut dire, ieu, eh. Çò qu'ai entendut dire. E la vòstra maman, aviá conescut de monde que èra dins aquel penitencièr? Non, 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 non. Èra tròp vièlh? Ò, sai pas quora aquò barrèt aquò, sai pas la data, ieu, exactament. Non, non. Lo Pepè, nautres, mon grand-paire, oui, que el se'n rapelava, oui. Perque lo Pepè èra nascut en 1900, èra, bon. Ma maire non se'n rapela pas. Volètz, èra l'occitan lo parlatz dempuèi totjorn? Ah, tot lo temps l'ai parlat, oui. E de qué es per, n'avètz parlat, e lo Segalar, de qué es per vos? A ben, lo Segalar, qu'ei un mossi çò qu'au racontat totes aquí, voilà, qu'èra, un còp èra qu'èra un país, un mossi de misèra, eh? Coma disián, bon, avián pas que lo seòl, manjavan de castanhas, bravament, e qu'ei per aquò qu'i aviá de castanhal pertot, ne rèsta quauqu'una, mais enfin pas gaire, mès mon grand-paire se m'aviá pro contat, m'aviá fach veire plena de pèças pertot, aquí, me disiá aquí qu'èra una castanhal, aquí qu'èra una castanhal, qu'èra castanhal pertot. E lo monde manjava de castanhas. E i aviá, aviá fach d'aquò, de secadors. Çò que duèi apelan un secador, qu'alçavan una causa, qu'èra per far secar las castanhas. Alèra, i aviá, qu'èra un d'aquòs en pèira, sabètz cossí qu'ei un secador. E alèra, i aviá lo plancat, lo plancat èra traucat. E fasiá fiòc dejós, mès fasiá fiòc a mede temps. Caliá quò fumèssa, mès quò fèssa pas de bra, de còps qu'arribava, lo secador s'alucava. E lo matin quand arribava, i aviá pas que las quatre parets. E tot aviá cramat. Mès en general, quand aquò èra plan fach, e fasián secar las castanhas, e las castanhas, eles se ne manjavan, engraissavan los pòrcs per aquí, e vivián d'aquò lo monde, dins lo Segalar. E cossí las apelavan, las castanhas secas? A, los trufets? Non. Non. Los auriòls? La castanha seca, los rufets. Oui. Los rufets, voilà, los trufets, aquò es patanós. Ouais. E lo secador èra al ras de l'ostal o al mièg de la castanhada? Non, non, èra per las pèças, n'i aviá pertot. Èra pas... N'aviatz un a l'ostal? Oh, n'avèm un encara, un autre, oui. Mas i fasèm pas pus secar la castanha, eh. Quant de temps caliá per secar una cledada? Aquò ne sai pas res. Zo dirai pas, o sai pas. O sai pas. E per vos, ont es la capitala de Segalar? La capitala, nautres, qu'èra Riupeirós. Nautres aicí qu'èra Riupeirós. Eh? Los de Naucèla dison qu'es Naucèla, los de... Ah, ben oui, mais oui, oui, cadun, cadun, oui, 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 d'acòrd, mais non, nautres qu'èra Riupeirós, per nautres. E ont anava lo mai sovent? A Riupeirós, a Vilafranca, a la fièira, ont e... A nautres qu'èra Vilafranca, per nautres. Mès sèm a mièg camin, eh, mès qu'èra Vilafranca per nautres. La fièira qu'èra Vilafranca. E qué li menàvetz aval? Oh, a l'epòca, i anavan vendre los pòrcs, i anavan vendre tot, eh, los vedèls, eh, tot se passava a Vilafranca, eh. La fièira de la vila, ieu, mon grand-paire m'aviá dit que se rapelava que fasián dos trens de bestial, dos trens complets, eh, ne fasián de vagons, e aquò èra una de las pus bèlas fièiras de França, Vilafranca. I aviá de monde, eh? I aviá de tot, eh? I aviá de chavals, de vacas, de buòus, de tot lo monde. Lo monde anava a la fièira de la vila, qu'èra un jorn de fèsta. E alèra, a l'epòca, avián pas, sabes pas, portavan los pòrcs a la vila la velha de la fièira. Dins d'estables los anavan metre e anavan jaire a la vila. E lo lendeman matin, prenián una sacada de milh per aquí, per apasturar los pòrcs, e d'uèi te'n vas mièg lo prètz al mercat, a l'epòca non, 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 a l'epòca partián la velha. Qu'èra pas coma d'uèi. Ieu, mon grand-paire m'aviá ajut contat qu'èra anat vendre de vacas a La Guépia, a pè. E un còp èran anats crompar de vacas, de vacas rojas a l'epòca, a Maurs, amont dins lo Cantal, e las menavan a pè. Aquò èra pas la vida de d'uèi, eh? E per se rencontrar, cossí fasián lo monde? Per se maridar? Se vesián en don a la fièira? Ah, ouais, mas se maridavan pas coma d'uèi, aquò èra pas parelh, eh, se maridavan, aquò èra convengut, comprenes? Los riches amb los riches, los paures amb los paures, aquò èra sovent arrengat, non, non, qu'es vertat, eh, lo mariatge èra sovent arrengat, eh. Aquò èra coma aquò, après, si de còps los vesián, coma se, qu'es tot un fach, mas enfin, sovent los mariatges èran arrengats. Caliá trobar un partit que sièsse a pus près lo mème. E fasián una dòta. E alèra, e ieu, qué li faràs a ta dròlla? E l'autre li respondèt, çò mai de sulha tu fach. Eh, oui. En général. E i a ajut un remembrament a Plausèrgas? Ah non, i sèt pas, i a pas ajut de remembrament. Aquò's un dacòs que d'alhurs ne deurián escriure una istòria, perque jo cresi qu'es la sola comuna en França que lo remembrament se fèt pas. I a estat un genre de revolucion, voilà. E i a eu le pour et le contre, voilà, e alèra aquò fèt una, oh, aquò aviá fach d'amalgama, quand même, passèt un moment que lo monde qu'èra pas la comuna, qu'èra pas... Mès ara, bon, aquò's tornat dintrar, lo monde an tot oblidat, enfin, bon, a part encara quauques recalcitrants que i pensan un bocin, mès enfin, ara, aquò's tornat dintrar dins la... Voilà, mès qu'es la sola comuna de França que lo remembrament se fèt pas, qu'èra estat lançat, e i aviá projècte, e los plans èran sortits, e tot èra estat bornat, e aquò s'arrestèt aquí. Per de qué? Perque sètz caputs? Ah oui, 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 i aviá de caputs, oui. Ah oui, oui. Mès i aviá un noal aquí a Plausèrgas, saps que a Plausèrgas èra pas... Oui, oui. Sètz nombrós a Plausèrgas? Oh, es uèro un còp èra, mès ara non. Mon grand-paire m'a dit qu'aviá vist 13 fiòcs a Plausèrgas. E ara, quantes sètz? E ara de paisans ne rèsta pas lèu qu'un, dos. E de fiòcs, n'i a plusses, mès bon, enfin plusses, aquò's de retretats, eh. Mès après de veritables paisans, n'i a pas pus, eh. Mon grand-paire me dièt que aviá vist 13 fiòcs a Plausèrgas. E totes èran paisans, eh. Ara, totes èran, un aviá un ase, l'autre aviá tres fedas, eh, avián pas totes, eh, avián pas. Mès lo monde viviá coma podiá, per dire qu'èra pas la vida d'uèi. Mès se contentava de, voilà. Èra coma aquò. Bon, e se vos aviatz un enfanton davant lo nas aquí e per li balhar enveja de dintrar dins aquela dobla cultura francesa e occitana, cossí fariatz? Cossí fariatz? E ben, ai un pichòt dròlle que l'ai sovent amb ieu. E ben, parli patoès. E me ditz: "Qu'est-ce que tu dis, papy?" E li disi: "Te calrà ben aprene, tu, coma los autres." E los meus se l'an après coma aquò, e calrà ben qu'aprenga, aprendrà. O sai que parlarà patoès. E de tota manièra, aquò, el, lo parle, non, aquò, pas, e de quand li parli patoès, me ditz: "Qu'est-ce que tu dis, papy?" E bon, jo li repeti en francés, mès enfin, après, li disi: "Te calrà aprene, tu, tanben, coma nosautres." E voilà. Per ieu, qu'ei coma aquò, voilà, que fa partida de, nautres aviam après coma aquò, los meus an après coma aquò, tot lo monde, voilà. Vesèm que dins la vòstra familha la transmission s'es plan facha. Oui, ò, ben, n'i a mai que la nòstra, eh, n'i a de maites. Pas totas, eh? N'i a de maites, mais es vertat, es vertat que mèmes, oui, l'òm vei de, bon, de ma generacion, quand mèmes, aquí, que tot lo monde parla patoès, quand mèmes, lo coneisson plan, mès enfin, après, de joves de 40 ans, aquí, e ben, an de mal, nautres, tè, avèm l'enseminator, qu'es un jove que a una trentena d'ans, al debut li parlavi patoès, tostemps me fasiá repetar, li disiái: "Mès siás sord?" Me disiá: "Mès non", me disiá, "mès compreni pas lo patoès." "Mès mila dius", li disiái, "ont siás nascut? Siás ben nascut a, e del Leveson", li disiái. Ah, me disiá: "Si, mon grand-paire parla patoès, mès mos parents, mès tostemps parlan francés, eh. Lo compreni un bocin, mès lo compreni." Ah, e voilà, e te calrà metre, perque quand sai la campanha, te, belèu te parlaràn pas tostemps francés. "Surtot quand te vorràn engular", li disiái. E oui, mès qu'ei coma aquò, eh. Tota la familha, l'ensemble, los parents, los grands-parents, tot lo monde, bon, après, nautres, lo pepè, la memè se metèron totes sols, mès ieu me soveni plan qu'èrem totes ensemble, e alèra, vau dire quicòm que belèu auràs pas sovent entendut, cada ser disián la pregària. E disián la pregària cada ser, e me rapèli qu'èrem pichins, nautres, e alèra, qu'èra la memè que començava de la pregària, e totes se metián, enfin, metián aquí al pè de la taula, aquí tenián la cadièira, e nautres, e podiam, èrem pichins, e, bon, començàvem a far los cons, mès si fasiam pas que rire, tot aquò. E alèra, de còps nos fasiam engular, tot aquò. E voilà, e apèi, quand avián finit, lo pepè me portava al lièch cada ser, cada net, cada ser me portava al lièch. "Pepè, porta-me au lit." Allez, hop, ençau sul pepè, e lo pepè me portava al lièch. Aquela èra la règla, voilà. Qu'èra coma aquò. E voilà.